Era ua beç ua raposa mui spierta. Un die, passeando, biu un galhineiro cheno de pitas. Antrou alhá i comiu ua pita. Pó, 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 pó. Soutro die, la raposa fizo ua casa al pie de l galhineiro i todas las nuites comie ua pita. Pó, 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 pó. Un die, l amo de las pitas trouxo un galho grande i guapo i metiu-lo ne l galhineiro. Mas l galho, cumo nun gustaba de polheiros, bolou para an riba dua arble i assi scapou a la raposa, que por mais que spurmentasse, nun l cunseguie apanhar. Có, corococó, có, corococó. Zapacenciada, la raposa ampeçou a pensar cumo ye que podie apanhar l galho, que era muito maior que las pitas, mais ternico i sabroso. Cungeminou ua cuonta que le haberie sido cuntada pul amo de la quinta, i que era assi: D'hoije an delantre, todos ls animales tenien que ser amigos, i ningun podie comer l outro. Pó, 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 pó. I la raposa ampeçou a cantar: Hoije ye un die mui feliç, hoije ye un die mui feliç, hoije ye un die mui feliç. L galho pensou que la raposa staba tonta i preguntou-le: Porque ye que stás tan alegre? La raposa: Porque d'hoije an delantre todos ls animales ténen que ser amigos uns de ls outros. Abaixa, miu amigo galho, que you quiero dar-te un beiso i un chi-coraçon. L galho, çcunfiado de l que eilha dezie, i para tirar las teimas, boziou-le: Inda bien que assi ye, porque bénen ende ls perros danhados de la quinta. La raposa, borrada de miedo i yá a correr, dixo-le: Adius, yá me staba mesmo a scapar. I, abaixando bien l rabo, a quatro patas se scapou, i nunca mais la bírun por aqueilhas paraiges. I l galho pensou: Tan spierta, tan spierta, mas nun me anganhou. I la paç tornou a reinar naquel galhineiro. Pó, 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 pó.